Namai ’ncheukeu zie kechum kum changna ze ’ngkai kena rimai gu mansa keduine nangnui haimena suage I ne lia gai ra de lei. Assam Dima Hasao District ge himraichak kelompeu bezi Mr. Kibalungbe Kome kacheubepeu ne gu examination for the recruitment of post of Junior Engineer Civil under Panchayat and Rural Development Department conduct tew gaibe APSC gu examination ze luai gai de lei zai clear tew gai de lei ze kacheu lei. Anui kangpeu Kibalungbe Kome peireige du peize pa kaningbe suiyi ze zai pa kaningbe leine tewpui kam ra hangge peize hera ne hingnam gai zai airunne mak ze peize pa kaningbe tewpui sing le ra hangge anui haimena ne pe hangge du kelum gai ra hangge yi de lei kacheube ze nangnui haimena suage chitau gai de lei. India ’mpuibe zi Harini Logan kacheubepui ne spelling bee samkie kak kahelitbe kum changna ze ’ngkai kena gu ge kedeireige pa ne duiwang de lei ze kacheu lei. Zai aize Scripps National Spelling Bee kum changna ze ’ngkai kena gu samkie kak kahelitbe ge Harini Logan kacheubepui ne word ’ngkai kena pechu samkie kak ra peibe ge 90 second lung gene pa ne kak ni de lei ze kacheu lei. Aige tingkum kereu kena kau India ’mpeube zi Vikram Raju kacheubepeu ze pa ne final ge word ’ngkai kena 90 second lung gene kak beibe ziegene kak lube ziegene Vikram kacheubepeu ze ngam lu de lei ze kacheu lei. Harini Logan kacheubepui pe tingkum kereu medai kanu Scripps National Spelling Bee kum changna ze ’ngkai kena gu ngam lube ziegene pa hangge trophy benai cash kechak rangkâng 50,000 dollar pei gai de lei. Zai Harini Logan kacheubepui ze kum changna ze ’ngkai kena gu Scripps National Spelling Bee ge sam kak ra hangge samkie peibe ze Tyrolin, Tauromachan, Dithalini, Charadriform, Siri, Drimis, zai Powys, aibe ramme zai word ’ngkai kena ruage pa ne kaktau siak ze kakaibe ze Spelbon, Pritophyte, zai Gaidiang, zai Perizon, zai Glissis, Satsaurus, Coryphis, Copas, Ornithopinchos, Nandube, zai Malbroch, aibe ramme pa ne 22 word ze 90 second lungge kak lu beibe ziegene pa ne final round ge ze ngam ni de lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ge Muslimme leine, zai rahangme Muslimme leine nâu na nâu chum ku mak ra lei ze kacheu lei. Tingtie ge aigum ze hingde kai mak beibe ziegene Muslim ramme Assam ge lungme nâu na nâu chum ku ze bam de lei acheu lei du, namai ne seu ze henai kum kum changna ze ’ngkai kena ne seu ze Assam ge Muslimme lungme leine rahangme ramme nâu na nâu chum ze ku me ra lei ze kacheu lei. Zai tingtie ge Muslim ramme nâu na nâu chum ku lume ramme penui nâu ze tâtew me ra lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze anui localme zai tribalme ramme du menâu ze tâtew me ra lei ze kacheu lei. Mau mak ze penui ne ’nchichine tew ze penui nâu ze kelito ze tâtew dai ni zaine du penui na heleume mak na rahangme ze penui gu property penui gu kilung ge kera teilungbe leine ze pei kam ne ra lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge restaurant bam leine ge GST benai CGST sau ze service tew customer dagene service charge kietew ze bam ze lu ta ra hangge close ze tew gu de lei ze kacheu lei. Aize restaurant ramme zai hotel ramme ge service charge customer ramme dagene service tewbe gu pemi rangkâng kechak rangkâng kietew ze bam ze mâ ti ma ze tew ’ngga ra nang gu de lei ze kacheu lei. Kau tewbe sie dega aize service charge lu tew ze bam ze customer ramme ne geki ze complain tew wangbe bam lei ze sa lei. Pesi hingde luigum ze India governmentme ne aide service charge ze lu ta ra hangge tew gai bei ze chau gu gumme restaurant zai hotel ramme ge service charge ze customerme dagene kietew ze bam dizai na penui gu hotel du seize tew gu lei ze kacheu lei. Zai penui ne customerme ramme ne penui suiyi ze service charge sa ta di ze tips ramme pei ze lu tew ba mâ du me lei ze India gu governmentme ne sa lei.